Is mise Darchie, tha mi 24 bliadhna a dh'aois, tha mi a' fuireach ann an Càrlabhagh agus 's ann à Càrlabhagh a tha mi. So 's ann aig DR a tha mi an-diugh, tha sinn fèar a' dol tron a' bhaile an-dràsta, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn a-mach gu Calmax le load stuth. 'S e latha gu math mì-chàilear a th' ann, chan eil e math idir, tha an uisge ann ach co-dhiù sin mar a tha. Dè tha a' còrdadh rium? Och, uill, tha e fèar faighinn, uill, tha e fèar faighinn, tha mi faighinn a-mach, tha mi faighinn timcheall, tha mi fèar dràibheadh làraidh, that's it, sin e. Ma tha mi dràibheadh làraidh no bus, tha mi toilichte, tha gàire agam, an dòigh agam, so, tha mi a' faicinn eilean, tha mi a' faicinn tòrr dhaoine, tha mi faighinn timcheall an àite, tha mi 's dòcha faighinn àite nach robh smaoineachadh gu robh mi ann a-riamh, ach tha e math mar sin, ach nuair a dh'fhàg mise sgoil, cha robh càil air m' inntinn ach dràibheadh. Sin an rud a bha mi ag iarraidh a dhèanamh, dràibheadh làraidh, dràibheadh busaichean, càil sam bith. Ach fhuair mi ceàrd an toiseach, fhuair mi ceàrd plumair aig Ailig Murray's, agus ach bha mi dràibheadh làraidh sin cuideachd, bhon aig an àm, cha robh dràibhear aca, 's bha dà làraidh aca air an rathad, so bha mi dràibheadh làraidh aca an uair sin, seo an ghoireasachd. Tha, it's yes, ach an uair sin, nuair a chrìochnaich mi an tìde agam aig Ailig Murray's, an uair sin thòisich mi aig DR, agus tha mi air a bhith ann bhon uair ud. Tha forklift an seo a' feitheamh rinn, tha e a' dol a thoirt dhomh dà lift pòlaichean. Pòlaichean son an ìosal, so. Tha mi a' dol a chur orm seacaid. Agus thèid mi a-mach a chreic an deag gra. Am meat agad. Cha robh mise son an eilean a dh'fhàgail riamh, cha robh riamh, agus nuair a bha mi ag obair aig Ailig Murray's, dh'fheumadh sinn a bhith a' falbh gu Inbhir Nis air block release, bha sinn a' falbh son trì seachdainean a h-uile dàrna mìos, agus, ò, bha sin, it was just awful. Cha robh, cha robh, bha mise a' gal air a' ferry ag iarraidh dhachaigh, dol a-mach seachad air Inbhir Nis. Bha mi, ò, yeah, bha mi ag iarraidh dhachaigh, bha mi, cha robh licence agam an uair ud, so bha mi air am bus, bha mi air am bus dol a dh'Inbhir Nis, agus, ò, tha cuimhne agam, an sin a' falbh an uair sin, bha mi a' gal 's a' gal 's a' gal air am bus agus air a' ferry ag iarraidh dhachaigh. Ò, chan eil fhios am bi agam am falbh, tha gu leòr seo. Sin am problem, a h-uile duine a' falbh, tha a h-uile duine a' dèanamh às, tha iad a' dol dhan sgoil, 's an uair sin tha iad a' dol dhan unis, tha iad a' falbh às. Tha iad a' falbh às, 's dòcha, a' dèanamh degree air choreigin, dè th' aca an uair sin, chan eil càil. But, sin e, tha mi smaoineachadh dh'fheumadh a h-uile duine fuireach an eilean, gu leòr obair an seo. Feumaidh an eilean daoine. Yeah. Tha mi anns a' fire brigade ann an Siabost cuideachd, so ma gheibh mi taigh, dh'fheumainn taigh fhaighinn às an area sin, so, tha, son, ma bha mi a' dol a-mach gu Steòrnabhagh, dh'fheumainn fàgail a' fire station ann an Siabost, so chan eil mi son sin a dhèanamh idir ach. Ach tha mi toilichte gu leòr ann an Càrlabhagh. Tha Pat Mag an t-ainm a th' air. Yeah, sin e fèar living the dream, a h-uile càil agams'. Tha an càr agams' a-nis, lorries, tha am pickup agam fhìn, tha trailer agams', a h-uile càil a tha mi ag iarraidh tha seo. Yes, yeah, sin e mar a tha. Ag èisteachd ri na Dùrachdan, dràibheadh timcheall an eilein, ag èisteachd ri na Dùrachdan. Yeah.